Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Агропром огъетын ужасьёслэн кенешонзы ортчиз. Гурт возёс но сиён-юон поттӥсь предприятиос миым ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, быдэстоно ужпумъёсты чаклазы. Егитъёс тазалыксы сярысь уг сюлмасько. Сыӵе малпанэ вуизы Кез ёрос эмъяськонниысь ӧнерчиос. Чакланъёссы диспансеризацилэн йылпумъянъёсыныз герӟаськемын. Туннэ 70 арессэ пусъе Россиысь искусство удысысь дано ужась, хормейстер Валерий Митрофанов. Дано улосчимы удмурт крезьгуро искусствоез азинтонъя бадӟым уж нуэ. Табере ваньмыз радызъя. Туннэ Дэри черкогуртын элькунысь агропром удысын тыршисьёслэн кенешонзы ортчиз. Тулыс бусы ужъёс кутскон азьын эскеремын трос ужпумъёс: гырон-кизёнлы дасяськон, субсидиослэн, йӧл дунлэн быдӟалазы. Озьы ик 1 миллион тонна йӧл кысконлы сӥзем программа. Ужрадэ вуылӥз Роман Вагинов. Таӵе бадӟым кенешонын элькун кивалтӥсьёс гуртоос азе ужпумъёс гинэ уг пукто, чапак татын сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктон басьтыны луэ. Сыӵе юанъёсы гуртоослэн трос гинэ: егит ужасьёс, йӧллы субсидиос, техника басьтон но мукетъёсыз. «Надежда» эштос туннэ мукетъёс сямен ик тулыс ужъёслы дасяське. Кидыс дуно ке но, тырмыт басьтӥзы. Если азьло басьтӥськом вал миллион тыр кидыс, али 2 но 500 тыр басьтӥм кидыс. Ну, али вот Министерство сельского хозяйства России, Удмуртии али всё-таки сётны дась милемлы субсидия на, именно максясьёнъёслы кидыс басьтыны. Тулыс бусы ужъёс туэ тужгес дуно усёзы, шуо ӧнерчиос. Угось валюта дун воштӥськемен дуноязы техника но солы йӧзэтъёс, минерал ватсэтъёс, тӥрлыкъёс но мукетъёсыз. Но гуртоос вань шуг-секытъёс шоры учкытэк кизён ужъёсты дыраз радъяны тыршозы. Угось тодмо: одӥг тулыс нунал быдэс арез сюдэ. Субсидия маке вовремя уг сёто, секытгес, всё равно субсидия. Дак тани туннэ нуналлы кулэ ни вал, закупить кароно ни вал топливо, но топливо как бы туннэ нуналлы пичильтак вань ни, басьтӥськомы тэк каньыл. Но тани субсидия вуиз ке, йӧллы, по-моему, сётны кадь шуизы, сётомы ни тани до конца месяца. Ну, милям колхозмы тани кредит, ми ужаськом кредиттэк. Асьме уксёен вроде бы быгатӥськомы, бергатӥськомы ужез. Ясь запано кредит, всё равно переплачивать карыны кулэ. Туртӥськомы озьы ик ужан. Нош кызьы техникаез уже выльдӥськоды, асьтэ кужымен? Ну, асьме кужымен. Та арлы но тани уже ми 2 миллион уже коньдон тырим, комбайн басьтӥськом силосной. Куазен шуг-секытъёс шоры учкытэк но, шаермылэн азинскыны луонлыкъёсыз бадӟымесь, ивортӥз Элькун тӧро. Со понна улонэ пыӵатоно 1 миллион тонна йӧл программаез. Насколько и за счёт чего мы сможем поднять производство молока сразу на несколько десятков тысяч тонн уже в 16-м году? Если честно, я не увидел в докладе министра ясного ответа на этот вопрос. Считаю, что особое внимание надо обратить при этом на молочное производство в крестьянских, фермерских хозяйствах и личных подсобных хозяйствах населения. Чапак та программа гуртлы ватсам кужым сётыны быгатоз, шуэ Александр Соловьёв. Угось миллион тонна йӧл поттон понна выльысь гыроно-кизёно луоз куштӥськем бусыосты, выльдоно куашкам гидъёсты, пуктоно выльёссэ. Со гуртлы гинэ ӧвӧл, мукет удысъёслы но тырмыт уж сётоз, ивортӥз Элькун тӧро. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия агропром огъетысь объектъёсын тупатъян-выльдон ужъёсты ортчытонлы, выльёссэ ӝутонлы 97 миллион манет пала уксё басьтоз. Та уже кутэм коньдонлэсь люкетсэ берыктонлы субсидия висъян сярысь пуктэтэз юнматӥз Россиысь кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев. Федерациысь вуэм коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз скал кысконъя огъетъёс ӝутэм гурт предприятиослы юрттэтлы. Уксё басьтозы озьы ик картошка но бакча сиён возёнъя складъёс ӝутэм гурт возёсъёс. Кунгож сьӧрысь вуэм сиёнъёсты асьме дорын поттэмъёсыныз воштон ужпум пуктэмын. Шаерамы но овощехранилищеос ӝутскыны кутскизы. Россия Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Исаев «Единая Россия» партилэн Удмуртиын ортчоно праймеризаз пыриськыны чакла. Туннэ со аслэсьтыз куриськонзэ но ужкагазъёссэ элькунысь куара сётонэз радъясь комитетэ сётӥз. Вить нунал ӵоже ужкагазъёс эскеремын, кандидат пусъемын луыны ик быгатоз. Али Кун Думаын кыл кутӥсько Удмуртиен кусыпъёс понна. Соин ик таяз радэ партиысь эшъёсы Кун Думае Удмуртия пыр быръиськыны ӵектӥзы, шуиз Андрей Исаев. Матысь дыре со шаерысьтымы вань ёросъёсы вуылыны чакла. Будэтом на: Андрей Исаев тужгес пичи уждунлэсь быдӟалазэ йылэтон бордын ужа. Дурбасьтэ ужась пенсионеръёслэсь пенсизэс будэтон понна. Нош пенсие потон арлыдэз ӝутонлы пумит луэмзэ вера. Ӵуказе нуналысен Россиын мерлыко но кун пенсиослэн быдӟалазы будоз. Шаерамы соосты 44 сюрс мурт басьтэ. Соослэсь пенсиоссэс 4 процентлы йылэтозы. Озьы кун пенсия 8800 манетозь вуоз. Сӧсыр пиналъёслы тыронлэн быдӟалаез 13 сюрс манетэсь ортчоз. Арлыдъя пенсиослэн быдӟалазы таяз радэ уз воштӥськы. Тодады вайтом, соосты будэтӥзы вал туэ тулыспал толэзе. Индексаци улэ сюризы ужасьтэм пенсионеръёслэн гинэ пенсиоссы. Мерлыко пенсиез басьтӥсьёслэсь ужамзэс уз чаклалэ. Ӝутӥсько пенсияз по государственному пенсионному обеспечению. Со пӧлын ик социальной пенсияз. Со пенсиосты асьмелэн басьто сӧсыр пиналъёс, кинлэн стажез ӧвӧл или кинлэн одӥг атаез-анаез кулӥз, и таиз пенсиез бадӟымгес, если ке. Сэре басьто второй пенсияез чернобылецъёс, инвалидъёс войны, участникъёс войны и вдоваос басьто на. Второй пенсия соослэн тоже по государственному пенсионному обеспечению. Элькун кивалтэт наркотикъёсты катэз тӥяса вузан-вӧлмытонлы пумитъяськонъя 2021-тӥ арозь чаклам программаез юнматӥз. Со наркотикъёслы пумит кун стратегия вылэ пыкиськыса улонэ пыӵалоз. Программа азе ужпум пуктэмын: наркотикъёсын эшъяськонэз, вузкаронэз шараян сӧзнэтэз азинтон, йырез усыкмытӥсь суретъёсын кушласькисьёсты эмъянэз, реабилитаци ужрадъёсты ӟечлыкогес карон. Наркотикъёслэн кышкытлыксы сярысь калык пӧлын валэктон ужез паськытатон. Мийым элькунамы 160 килограммлэсь ятыр усыкмытӥсь суретъёс вузкаронысь таламын вал. Каръёсын сяна, усыкмытӥсь суретъёсын эшъяськон, соосын вузкарон учыръёс гуртъёсын но шараялӥськизы. Собере наркотикъёсын герӟаськем йыружъёслэн лыдзы элькунмы Приволжск федерал округын азьмынӥсь улосъёс пӧлын. Ваньмыз со наркоманиен нюръяськонлы эшшо бадӟымгес саклык висъяны куре. Туэ шаерамы шыр висёнэн курадӟисьёс трос. Кык толэзь ӵоже 160-лэсь ятыр учыръёс пусъемын ни. Ӧнерчиос уг буйгато: азьланьын соослэн лыдзы эшшо будыны быгатоз. Матысь нуналъёсы ини уноез улосчиосмы сад-бакчаосазы вамыштозы. Эмъясьёс ӵекто чылкытлыкъя куронъёсты умой быдэсъяны. Вирусъёс тузонэн ӵош медаз вӧлме шуыса, тол вакытэ ворсаса возем юртъеръёсты кот мучолоен миськоно. Асьсэ коркаосазы улӥсьёслы но сак кариськоно. Векчи йырйиськисьёс гуртъёсы лыкто, адями борды карисько. Толалтэ небыт вал, кезьыт ӧй вал, соин ик шыръёс ватӥськемын ӧвӧл, ветло трос адями борды, бордыгес карисько ни шыръёс, нюлэскысь лыкто адями борды, соин ик адями нокытчы но нюлэскы потытэк, дораз улыса, шыр висёнэн паласькыса висьыны быгатэ. Егитъёс туннэ тазалыксы сярысь уг сюлмасько. Сыӵе малпанэ вуизы Кез ёрос больницаысь эмчиос. Чакланъёссы диспансеризацилэн йылпумъянъёсыныз герӟаськемын. Кез ёросын шараяськем висёнъёс сярысь таяз адӟытонамы. Лидия Дерендяевалэн сакыр диабет. Висён ньыль ар талэсь азьло шараяськиз. Чапак соку диспансеризаци программа ужаны кутскиз. Али эмчи доры котькуд толэзь вуэ, эскериське. Диета возёно, кӧё-вӧё ӧвӧл сиёно, лекарство каждой нунал сиёно. Диспансеризациез ортчемъёс пӧлын тужгес но вӧлмемын гипертония, сакыр диабет, сюлэм висёнъёс. Ваньмыз ик со арлыдоослэн черъёссы, пусъё эмчиос. Со вакытэ ик егитъёс эмъюртэ уг дырто, нош кулэ вылэм. Егитъёслэн соин йырын ӧвӧл, соослэн тӥни ужано, пиналъёс, а арлыдоосыз, конечно, тӥни соосыз малпасько ни ачизылэн тазалыксы сярысь. Луэ ни ку, бер но луэ ни, потому что ӵем дыръя шедё онкологический висёнъёс и в поздних стадиях, кудӥз Шугъяськытӥсь югдур Кезын туберкулёзэн но. Висёнэз шараяны юрттӥз тазалыкез эскеронъя программа, шуо эмчиос. Туннэ кезъёслы диспансеризаци ортчон азьын нырысь ик рентген пыр потоно. Нуналаз 70 окол мар лыктэ, медосмотрез лыдъяса. Туберкулёзэн, ну, егитъёсызгес-а, мар-а шуод, висё, лыкто. Куд-огъёсыз трос, кема ке уг ветло, сыӵеосызлэн Таяз арын планъя Кез ёросын 4000-лэсь ятыр калык диспансеризациез ортчыны кулэ. Туннэ нуналлы ӝыныезлэсь ятырез тазалыксэ эскериз ни. Эмчиос ало: висёнэз вакытаз шараяно, мугоре юн кырмиськем через йӧнатыны секытгес. Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь быдэ вуымтэосты огдырлы возёнъя центрын нырысетӥ улӥсьёсыз вуоно арняе вуозы ини. Та дырозь кат тӥясь, йыртэмась калгись пиналъёсты бускель улосъёсысь таӵе учреждениосы нуоно вал: Пермь шаере, Свердловско, Киров улосъёсы. Ӧнерчиос верамъя, таӵе амалэн ужан трос шугъяськонъёс вае. Собере пайдалыкез но сокем уг шӧдӥськы. Кылсярысь, быдэ вуымтэос пӧлын кат тӥян учыръёс йылыны кутскизы. Соин ик нимысьтыз центр усьтэмын вал. Центр сӥё-дано усьтэмын ини выль ар азьын, но улӥсьёсыз та дырозь ӧй вал на. Татын быдэ вуымтэос понна котыр ласянь умоесь луонлыкъёс кылдытэмын: кӧлан, шутэтскон, ӧнерчиосын ужан интыос, спортзал, эмъюрт, кабинетъёс, сиськонни. Ваньмыз туала куронъёсъя лэсьтэмын. Центр рос-прос ужаны кутскиз ке, быдэ вуымтэос пӧлын кат тӥясьёс югдур умой пала берытскоз, оскемзэс верало ӧнерчиос. Туннэ 70 арессэ пусъе элькунысьтымы но Россиысь искусство удысысь дано ужась, элькун премилэн лауреатэз, хормейстер Валерий Митрофанов. Дано улосчимы бадӟым уж нуэ удмурт крезьгуро искусствоез азинтонъя. Солэн тыршеменыз пиослэн «Ингур» капеллазы дуннеысь 100 усто хоръёс пӧлы пыре. Кичӧлтэмезъя элькунамы радъясько хор фестивальёс, конкурсъёс, черк кырӟанъёслы сӥзем праздникъёс. Вань та кубокъёс пиослэн «Ингур» капеллазылэн пӧртэм вожвылъяськонъёсын вормонъёсыз понна. 23 ар ӵоже кытчы гинэ ӧз вуылэ ни соос. Россиын сяна, пиослы кичабизы Италиын, Венгриын, Даниын, Эстониын, Финляндиын. «Ингур» дуннеысь 100 усто хоръёс пӧлы пыре. «Ингур» кадь одӥг коллектив но кунгож сьӧры ӧз ветлы, и сомында дипломъёс ӧвӧл одӥг коллективлэн но. Валерий Яковлевичлэн творческой улоназ трос гинэ вормонъёсыз. Казаньысь консерваториез быдтыса, ужа хормейстер луыса «Италмас» ансамбльын. Культура министерствоын но обкомын но ужакуз, яратоно крезьгур удысэныз ӧз люкиськылы, кивалтӥз «Тюрагай» калык хорен, собере ӧтизы «Ингур» капеллае. Августэ, мон тодӥсько на, нырысетӥ «Италмасэн» концертэ потӥ вал Можга ёросэ, льнозаводэ. Консерваториысь только быдтӥ, толэзь шыдэтски, сразу ужан потӥ вал. Вот со дырысен 41 ар тырмиз. Валерий Митрофанов вань сюлэмзэ но мылкыдзэ сётэ Удмуртиын хор искусствоез азинтонлы. Со радъяз ини трос гинэ крезьгуръя фестивальёс: «Мужское певческое братство», «Пасхальной фестиваль», Россилэн чукиндэремезлы сӥзем фестиваль. Ижкарын сяна фестивальёс ортчыло ёросъёсын но. Сюлмыныз калык пумитаз Кияса ёросын радъям Даниловской фестивалез. Улонэ пыӵамзэ возьма эшшо одӥгез бадӟым малпан. Мынам али выль идея кылдытэмын, выль малпан ортчытыны Григорий Иванович Титовлы сӥзем фестиваль. Вот со, если мон сое азьланьтыны быгатӥ ке, ортчытыны быгатӥм ке, вот со нош ик мыным шумпотон луоз. Али маэстро дасяське юбилей ӝытэзлы. Со ортчоз кӧснуналэ. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.